Tuni jong nikho loupi phat pha kipa um tah Pathen in eimusah jal uvin, Pa Pathen thangvahna velin pe kit uvin. Tuni nikho jong amun le online le muntina pan la ho jouse Jesu Christa minin nabonchauvin kangailutnau chibai kahin pe masa uvin ahi. Kipa aumin, langkhat a igel le tuni hi sunglanga keiho jong lungthim nommo tah in taona akimangin, thusoh ho ijah soh kei diu katahsan in, Loibol khu inam mite ho kibuluna le numei ho chan kidim lou hela, melmaten eibolna teho hi imu tengle lungthim nat aum lheh jengin, tujong chun phai sunga numei chapang ni a, athi tobanga avoh uva, nurse jillai, athi tobanga adalhah nung uva, Pathen in ahinkho anjoppi uva, hung hingdoh kit uva, lampi hung um lele a hung suhcha, chu in ahet diu katahsan in, khatnu chu chulaia amasan jong hung kitaosah in, tuhin normal tah in athi tobanga hinkho mang chu Pathen in hinkho kiledohsah a, tua hi amaho jong khatcha kimu tapon, Bangalore langa ajil ban nurse ho ajil thei in, ahung kom le chulai taona ahung bel jeh in, aman chu kahin taopi u ahin ahile, igel a le, pohnat aumdan pa chu kalungthim tuni pohnat nao chu chomcha kahin sei hin tin, henge, ipi hile, eiho hi Pathen in eingailu mongmong uvin, lhasam thei le thase thei, lhadai thei ahipouve, ti hi athah in tunin iphondoh nom uvin, ajeh chu tuchana thilsoh ho ahung lhung ding, gal chungchang henlang, ibol diu, ibol lou diu, ikigin ding dan ho, ahiloule ijakai hi Pathen in iseipeh lou, umta lou ahin. Hijeh chun eiho hile Pathen in taona galsat dinga mopohna ngansen a ipeu talhona tuchana hi ipanmun u hi lhaso louva ipanpau hi athupi mama jengin, tuni jong mi hijat ipanna ban uva, mabana jong hi nasatah a pan ilah diu hi avel vel a kitepnau hintin, kahung dinlona thuphon a hung lut ing kate. Jan hi date 4, 6, date 4, alha hi June 2026, jan hi nilhah lang pung 5 vel don chu ahin, Hatchungnung Pathen vantil Gabriel kahi. Amite lhagaova dimlou ho chopnou dingin Hatchungnung Pathen amatah in ahin vilna ding nikho hettohsah a ahin sol. Vantil Gabriel kahi. Keiman Pathen in seiyin ati chacha ho bou seidia hung kahi bouve. Tuni Hatchungnung Pathen in keima eihin sol nikho, jinga kon ni 4 pung 10 tengle Hatchungnung Pathen in angailut achate lhagaova chopnou kit dingin Hatchungnung Pathen in amatah hung nading nikho hettohsah a eihin sol vantil Gabriel kahi. Hiche nikho dinga eihin sol vantil Gabriel kahi bouve. Hiche hettohsah dinga eihin sol kahi. Lhagaova Pathen in achate ngailutna ihung vil diu nikho ho lhagaova avantil theng Gabriel hettohsah a eihin solpeh nau thupuh chu hiche chu ahin, Hatchungnung Pathen ithangvah uvin. Hallelujah. Pathen in ilungthim u amusuh in, ilhahdai u, ilungngai u, ahiloule thanom tah a ipan ho abon a, ate toh, amu chil suh he tichi mu chin uvin. Tua lhagaova chopnou dinga, lhagao theng Pathen, lhagaova ihung vilna diu nikho chu, in seidoh tauvin, jani a hia le, chia chu, Eihin sol nikho, ati chu jan hin, nikho a, nikho jinga kona ti le, tunia kona isim diu. Tunia kona ikisim uva le, ni 4 ati hin, ni 4 hi, tuni hi Friday na. Friday, Saturday, Sunday, Monday. Pung 10. Jingkah. Anop di dan chu. I-ngalal ji behseh uva le, jingkah lang pung 10 na. Ikipat masang chan u. Pungkal 1 na advance. Pathen in eihin tipeh kit tauvin. Jan pung 7 lang hia le mi jingkah pung 9, pung 10 a nute ho pate ho toh pan jong um ji ta in. Tua hi, iphat nou jong chu kipa um ta ahin. Henge hiche thu hettohsah a keima hung dingdoh kahi in. Pa Pathen kathangvah in. Tua pana hi hetsah thei chan jong ihetsah uva thanom tah a ikigot diuvin Pakai min in hetsahna le temna kahin nei. Ka kipa e, kei phat Ka kipa e. Kei phat chan chu tante.